अरे बेई जी, और कित्ती दूर है तमारो कुओ? अरे बेई जी, तम तो बस चले जाओ, थोड़ी दूर और है वो। अच्छा, पण इस बार शुरू शुरू में तो खूब पानी पड़ियो और अब बाद बाद में पानी नी पड़ रह्यो, सारी सोयाबीन की फसल बिगड़ गई बेई बा। अरे बेई जी, हमारी तो कई फसल ही नहीं बिगड़ी, हमारे छोराओं ने तोर में मोटर चला दी, गे गच कर दे बिल्कुल खेतों के। अच्छा। अरे बेई जी, हमने तो नी चलाई सोयाबीन में मोटर, हमारा तो अर्रा बन बन के और सूख सूख के गिर गया सारा ही सोयाबीन का। अरे बेई जी, वो छोराओं ने सोयाबीन में पानी हेड़ो नी, तो सोयाबीन कम्मर कम्मर हो गई और ओकी फली एक एक हाथ की हो गई, इतनी लंबी लंबी। अरे बेई जी, कसी बात करो तम, इतनी लंबी लंबी सोयाबीन की फली? कई गिलकी तो नहीं बो दी तमने खेत में? अरे बेई जी, तमारे कह लो कि म्हारे सूझ नी पड़े गिलकी और सोयाबीन में, पर तमे याद, मैंने सोयाबीन में का का दवा फेंकी, एम कोराजन फेंकी, टॉनिक फेंकी, इल्ली मार फेंकी, और यहाँ तक कि मैंने गिचोड़ी मार तक फेंक दिए। गिचोड़ी मार सोयाबीन में? अरे बेई जी, कसी बात करो तम, गिचोड़ी मार कसा फेंकने लग गई सोयाबीन में? अरे बेई जी, तमारे कई बताऊँ मैं, पर के मारे सोयाबीन में नी, नीचे से ऊपर तक पूरी गिचोड़ी गिचोड़ी लग गई थी, तो जेका मारे मैंने अबरके नी पूरी सोयाबीन में गिचोड़ी मार दवा फेंक दी पहले ही। अरे बेई जी, या बात तो मैं पहली बार सुन रह्यो कि सोयाबीन के गिचोड़ी लग गई। हमारा गांव में तो आज तक कहीं की सोयाबीन के गिचोड़ी नहीं लगी। और हाँ बेई जी, यहाँ तक कि मारे छोरा ने नी सोयाबीन में एक लाल को क्वार्टर फेंक दियो, तो सोयाबीन की जो नसो चढ़ियो, तो यहाँ तक कम्मर कम्मर आ गई। अरे नहीं यार बेई जी, तुमने दारू तक नी छोड़ी, वा ही सोयाबीन में फेंक दी। लो अबे कहीं कुआ पे चलोगा कि नहीं सांझ पाड़ोगा? हाँ चलो चलो बेई, चलो। और बेई जी सुनो एक बार की बात और, हमने भैया बोई लसन और हमने 8-10 दिनों का पानी हेड़े, जो ओको तो ब्लड प्रेशर बढ़ियो। अरे बेई जी, अब तो तमने हद ही कर दी, काई लसन को भी कदी ब्लड प्रेशर बढ़े काई? हाँ नी तो कई बेई जी, हमारी लसन को ब्लड प्रेशर बढ़ गो थो, तो हमने ओको सर बाहर से डॉक्टर मंगायो और ओको छह महीने तक इलाज चलियो, जद जाके अच्छी हुई वा। लो चलो बेई जी। अरे बेई जी, तम कसी कसी बात कर रहे हैं, मारो तो माथो दुखवा लग गो अबे। चलो। और हाँ बेई जी, एक बार की बात और सुनो। अरे बेई जी, बस रहने दो, तम तो कई की बार की बात मत बताओ। सारी बात सुन सुन के तुम्हारी मारो माथो दुखवा लग गो अब तो। अरे नी बेई जी, या बात तो तुम्हारे सुननी पड़ी, क्योंकि मेन बात तो यही है। हाउ बेई जी, सुनाओ। तो बेई जी हुयो यूं कि मैंने बोया एक बार बटला और म्हारा छोरा ने एक बोरी यूरिया खाद के ले जाके फेंक दियो मैं, और उन्हें बटला उनको जो उल्टी ढकनो लग्यो है। अरे बेई जी, तम कसी बात करो, कदी काई बटला उनके भी उल्टी ढकनो लगे काई? और बेई जी बढ़िया कदा है? अरे बेई जी, अभी आवे, दो एक घंटा होया। अने सुनो फिर बेई जी, इतना हूँ बटला वहां चिल्लाए, "अरे घीसालाल बा आ जाओ, हमारो इलाज करा दो, हमारे उल्टी ढकनो लग रह्यो।" अरे बाप रे, मारे तो असो लगे दाजी ने आज सुबह पागलपन की गोली नी खाई, इनको पारो लगे फिर से चढ़ गो। अने और सुनो बेई जी। अरे रुको दाजी, दाजी तमने आता हूँ गोली खाई कि नहीं खाई? कई नाना, थारी जी ने गोली नी खाई, जैसे ओका माथा में तो रुखड़ी उग गई कई। अरे बाप रे, असो लगे दाजी को पारो ज्यादा चढ़ गो आज। अरे बाप रे, अरे छोटा बेई जी, कई बोल रहे हैं बड़ा बेई जी? अरे बेई जी सुनो, अरे बेई जी हुयो यूं, हमारे दाजी को ना दिमाग चल गो है, तो उनको इलाज चल रहो, और आज सुबह गोली खा के नहीं आए, तो उनको पारो ज्यादा चढ़ गो है। अरे छोटा बेई जी, अरे पहला कह देता। अरे बड़ा बेई जी ने मारे इतो पकायो बात के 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 कजा का का की। तो मारो तो माथो दुखवा लग गो। एक गोली दे दो, नी तो मारो माथो फट जाएगो। तो को बेई जी, तुम्हारा माथा में भी रुखड़ी उग गई की? बताओ, का होगी? का होगी? हाँ बेई जी, मारे मिल गई रुखड़ी। रुको, मैं पावड़ा खोद दूँ ओके। अरे बेई जी रुक जाओ, बेई जी रुखड़ी खोद दूँ, रुक जाओ मैं।